अरे बस, तू थारे पेट भरीन खाजे, थारा दोस्त आज पार्टी देगा आपड़ा आड़ी थी, जो भी खाणू है खा लीजे। होटल में पार्टी करांगा, आज बर्थडे है मारो। आई बात समझ में? अरे मारे हंडे रहेगा न, मजो करेगा तू। हाँ, मजो। कई? अरे यार, अड़ी बात है, थारे हंडे मस्त पार्टी करांगा आपड़े। आज जरूरी नहीं है कि मैं हंडे रहूं, थारे हंडे रहूंगा, आई बात समझ में? कारे, ओ कार्यो, कारे हंडे रे, थने कदे खवाड़े हूँ? कदी बिस्कुट खवाड़े थने? नहीं खवाड़े ने? आज बंदो थने नाश्ता करागा। समोसा ने आलू वड़ा ने जो खाणा हो खा लीजे। नो टेंशन, पैसा आपड़ा कन पड़्या है आज। हाँ। समोसा खादा ने एक साल भर वई गयो रे, मैं तो कदी समोसा न खादा। अवेरू कोनी खावा ने। हाँ यार, कई करो अबे? आज खावा मस्त, दो-दो, दो-दो खाई लांगा नी। कारे, तू तो पीरू रो नानो है नी, तो न्या कई कर रो? न्या कई कर रो? नाश्ता करवा ने आया, और कई करवा ने? थे थाकन पया, थे ही करो। थे रोज न्या आलू वड़ा न कसोरिया खाओ तो मैं कां कई, हैं? माने देख्या ने कई रहा के कई खावा ने आयो? अरे, हूँ तो न्यू नी कई रो, तो मने भूख लागी, तो मने खबर तो कोनी। आज पार्टी दे रहा, मैं हुणियो या बैठा बैठा हुणी रो तो मु ने। अरे यार, बात है जावे कोनी यार, पया कोनी अतरा सबरे पार्टी करवा रा। मैं तो, मने यो लेने आयो, मारे कन थोड़ी पैसा है। अरे नाना, मु थार कते 50 रुपया मांगी रो तो वी मन दई दे तू तो। मारा अमानत थे, साल भर वई गया, अबे तक दई कोनी ने, भूली गया, पल्ला हिवाड़ा ने आया था। अबा तक पया ही दीदा कोनी थाड़ा ने। अरे यार, वी तो घर ते दई दूंगा यार, अबार कोनी, मु कोई तो 1 रुपयो लेने आयो, यो आयो मारे हंडे, तो यो खवाड़ रो मने तो ने, नाश्ता पानी। करा थू करे रो के नाश्ता पानी, अने मने खवाड़ दे एकादू। खवाड़ के दे, अतरा पैसा थोड़ी लेने आयो मु। दो समोसा रा तो पया है मार कने, 20 रुपया पड़्या खाली। 20 रुपया में का तीन जणा क्या खावांगा? खाई लो थाड़ा कन थी वे तो। एक काम करो, थे एक में थी थे आधो आधो दो खाई लो, ने एक मन देवाड़ दो, तो मु खाई लूँ, मार पेट भर जाएगा, मन भूख घणी लागी री यार। एक काम करो, आपणे तो खावा नी, साला आपणे तो, ये 20 रुपया आपणे दूसरी जगह के करांगा, नहीं खाणा अब, सालो। अरे, असो कई डर रहा यार, मु खवाड़ रो नी, ए, मु खवाड़ रो, तू टेंशन का ले? तो मंगाड़ो, एक में तो आधो दो खा लीजो ने, एक मन दे जो। हाँ, कोनी बा, ही कोनी, मैं तो एको आपको खावांगा, मलक दन में तो आया खावा ने। हाँ यार, थे तो रोज खाओ, के दांत कोनी, दांत कोनी, तो आइन खाई जाओ थे आलू वड़ा ने समोसा ने, मैं तो क्या खाई रा। चल, आज थे खवाड़ दो, तो काले मु खवाड़ दूंगा थारा दोई ने। हाँ, थारा कई भरोसा कोनी, थे आज खाइन जाओ ना, काले निकली जाओ, कई भरोसा नहीं, मु तो जाई रो। हाँ, हाँ, साल, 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 आपणे साला। ए, रुको रे, रुको, मत जाओ, मने खवाड़ दो। तू उठ यार, साल, साला आपणे तो। साल, साल, मु भी तैयार हूँ, साल। कई रे, के एकला एकला पार्टी है, मने नी बुलायो, कारे हैं? मु तो बुलाया थाड़ा ने। घणा सुते बनाया मने, थाड़ा एकला एकला पार्टी करवाने चली गया। अरे काई री पार्टी रे, डोकरो आई गयो, एक समोसा खावण गया था। पार्टी कई है, समोसा खावण गया, भूख लागी री तो खाया मैं, डोकरो आई गयो तो वो भी खावा ना, आधो घंटो जो खोटी हुआ, के उन्ना उन्ना निकली रहा तो उन्ना उन्ना खाई लांगा, ने वे निकल्या ने डोकरो आई गयो, मने खवाड़ दो, फिर आणू पड़्यो, वो पया तो कम था। मैं तने कीधु तू ठंडा ज खाई ले, तू के नहीं उन्ना उन्ना खावांगा, ठंडा खाई लेता नी तो खाई ने रवाना हो जाता, तो दे बेवार जरूरत नहीं पड़ती। ते कीधु कुर्सी पे बैठ जाओ ने, उन्ना उन्ना खावांगा यार, उन्ना उन्ना हाउ लागे। तो वा, रह गया, डोकरो आई गयो, पया मांगवा लाग गयो। अब नहीं खवाड़ धावन लागे। थाके मन में पाप है, अड़ी बात थे भूखा आणू पड़्यो, आई बात समझ में? मन छोड़ीन गया नी, मैं पार्टी करी थी, पोयारी पार्टी करी थी, हो जाएगा तो खावा ने थे, हैं? दाल बाफला ने सब खवाड़िया थाड़ा ने, ये समोसा न खवाड़ी सको, का रे थे? अतरा कंजूस हो थे तो। अरे यार, थने किया था, पर गलती होई गई यार, पैसा कम था, तो मैं कीधु के यो थन केवा ने आयो तो, पर तू मलियो कोनी। यो मली गयो, तो मैं कीधु साल पार्टी कर ला, अने कीधु, अगर रात, वन्ने रात कर लांगा, थारू कीधु मैं, कि रात कर लांगा आपड़े। अरे तू टेंशन का ले, अबे कर ला पार्टी, पैसा तो परबार दई रहो। पया तो हाँ, लेऊंगा, मु उधार लेऊंगा, वा, कर लांगा आपड़े तो, अब कही रहो है तो। बेटा, करनी पड़ेगा पार्टी। हाँ, मैं खवाड़िया, थाड़ा हाथ लंबा लंबा करीने खादा सही। अब थे भी खवाड़ो, टेम आई है, खवाड़ो अबे। हाँ, नहीं तो आके गाम में कह दूं मैं, वणी डोकरा ने, वणी खबर दीदी मने। अरे यार, कने कीजे मती ना, आपणे तीनी कर लांगा, कई बात नी। अने ए, हंजे यो कर जे रे, वो खाने पेला ना, आपणे पार्टी करना। पोया री ना, नाश्ता री ना कर लांगा, समोसा मंगा लांगा ने पार्टी वार्टी कर लांगा आपणे मस्त। चलो, तो एक काम करा, मार खेते आई जाजो सब 7 बजे। मु तैयारी करीने लाऊं सामान वामान सब, आटो ने, आटो ने सब लाऊं ने, आपणे करीने खाई लांगा। मस्त रहेगा काम एकदम। अब आया ना लाइन पे, पहला तो नहीं किया था दोई। वाह, चलो ठीक है। अबे कर ला, कई दिक्कत नहीं। थे अगर एकला एकला करिया था ना, अगर राते पार्टी नी देता, तो पटोर माथू फोड़ देता थाके हूँ। आई बात है, मैं अड़ी बात है, पटोर में बैठो तो हूँ। मैं तो लिख रखा था, अड़ी वाट पे पार्टी करी ने। और हाजिरी पार्टी लिखाड़ दूं, यहाँ आ जाऊँ। पाँच सौ लिखाड़ दूं हाजिरी। अरे, थने का छोड़ांगा क्या यार? अंदर पार्टी कराऊंगा। हाँ, मस्त ठंडो ठंडो ले आऊंगा ना। मस्त करांगा पार्टी एकदम झकाझक। हाँ, कोई आवे कने हम केणु कोनी, मनो मन आई जाजो कुड़े। दूसरा कने लाजो मती, दूसरा फफन ने परा करो, तो मजो नी आवेगा यार, ज्यादा जो करांगा हाउ हुए। आपणे तीनी री बात वई, अब चुपचाप आ जाओ 7 बजे। वारे नाना वाना, एक समोसो नी खवाड़ी सकियो रे तू। वारे नाना, मारा पया कद देगा तू, पेला पया दे, तो जाऊन दूंगा नी, नी जाऊन दूं काट। मन मारी लू है, मैं कीधु उन्हें मन ते दे दे, ठीक, पर आज तो ते हद कर दी थी भाई। पया दे दो, 10 रुपया खवाड़ देता तो मु उणी में ते कम कर लेतो, 40 रुपया ज रहता थारे। हऊ, अब दे मने, अब न्या, न्या वो जब चाहिए मने। अरे यार, बा, दई दूंगा यार, अब पया कोनी मार कने, दई दूंगा, हम घर सालो थे। अरे हाँ यार, दई दे, तू आखो तन का रखे यार, 50 रुपया खाई ने। हाँ, अरे बावेश कीधु तू मने, के पार्टी करवाने गया था दोई। वा मलिया बा, मने वफादारी करे बा। अरे नाना, ई दो था, थे तीनी हंडे रो, मैं कीधु के मने एकला ने, एक ने कां छोड़ी ने आया यार, मैं अड़वा कह दूं, मैं थने भी तो कहूँ के कई कर रहा दोई। वा, एक काम करो बा, घर सालो, मु अबार पासे पासे आई रो, दई दूं पैसा, है नी, नी खाऊं पैसा थाका। वा, मु साली रो हूँ, आज बैठो थार घर आगे। अरे यार, घर आगे मत बोया, लोका दांत काढ़ेगा के माते मांगी रखे पया। माते मांगी रो तो, तो लई रो मु, नी बाऊंगा तो थारे लोका नगे नी पड़ेगा, वां जो बैठो हूँ। अरे यार, एक काम करो, आपणे बात वई गी नी, मु सालू, ही बा वांज बई जागा, लोका दांत काढ़ेगा, मु आड़ा ने पया दे दूं, अने आड़ा रवाना करूं यार, है नी। वा, आपणे बात वई गी, आई जाजो कम्पलीट टाइम पे, है नी, कने कीजो मती, मनो मन आई जाजो। हाँ, आई जाऊंगा, नो टेंशन। तू सामान वामान कम्पलीट राखजे ने, सामान लेने आई जाजे वां जो। अरे, अब जाइने कम्पलीट कर लूंगा अगरो सामान हूँ। ने वांज बैठो रहूंगा, पल्ले उल्ले ले जाऊंगा, ने चाय ने शक्कर ने सब ले जाऊंगा, वांज करांगा आपणे बई ने आराम थी, है नी। चलो वा, तैयारी करा, मने भूख लागी री। साला आपणे कुड़े साला बे। मार हंडे साल जे, तो आपणे सामान लेने कुड़े साला, यो आई जागा, आड़ा बान रवाना करीने, ठीक है? चलो, चलो, जल्दी चला। ना, ना, साल रे, मने जाणू। चालो बा, चालो, धीरे धीरे सालो, टेम लागे।